Good morning. Ñe jej maroñ jutak ippān doon, ilo ad itok bwe jen jino iien in adwōj. Ñe jej maroñ elōñḷọk Baibōḷ ko ad ñan Aiseia 37. Jouj im wōnṃaanḷọk im riit, jen riit kiiō. Ālikin wōt an Kiiñ Hezekia roñjake naan ko aer, ear keke nuknuk ko an kōn an būroṃōj im ear kōṇak juon nuknuk eḷap iden im etal ñan tempeḷ eo an Irooj. Ear jilkinḷọk Eliakim eo ej bōk eddoin iṃōn kiiñ, im Jebna ri jeje eo, im priest ro rerūtto ñan ippān Aiseia ḷeo nejin Emōs. Raar barāinwōt kōṇak nuknuk ko eḷap ideir. Eñin naan eo ear jiroñ er bwe ren, Rainin raan in eñtaan, juon raan in kaje kōj im kajook kōj. Jej āinwōt kōrā eo keotak, ak eṃōjṇọ in keotak ajri eo nejin. Kiiñ ḷapḷap in Asiria ear jilkinḷọk ri tōl eo an eutiej tata bwe en kajjirere kake Anij eo emour. Irooj aṃ Anij en roñjake naan ko in kajjirere kein rej ba im kaje er. Innām kwōn jar ñan Anij kōn armej rein ad rej mour wōt. Ke Aiseia ear roñ naan kein an Kiiñ Hezekia, ear ba ren jepḷaak im ba ñan e, Irooj ej ba, kwōn jab lōḷñọñ kōn an ri Asiria ro Irooj ej jab maroñ lọmọọren koṃ. Irooj enaaj kōṃṃan bwe kiiñ ḷapḷap in Asiria eo en roñ juon ennaan in jepḷaak ñan āne eo ānen. Ijo Irooj enaaj kōṃṃan bwe en mej ie. Rūtiej eo jān Asiria ear roñ bwe kiiñ ḷapḷap eo ear ilọk jān Lakis im tariṇaek jikin kweilọk eo epaake etan Libna. Innām ear ilọk Ri Asiria ro raar roñ bwe Kiiñ Tirnakia jān Ethiopia ej tōlḷọk jarin tariṇae eo an Ijipt bwe en tariṇaek er. Ke kiiñ ḷapḷap eo ear roñ kōn men in, ear jilkinḷọk juon leta ñan Hezekia, kiiñ in Juda, im ba, Anij eo kwōj lōke ear jiroñ eok bwe kwō jāmin buñ iuṃwin peiū. Ak men in en jab ṃoṇe eok. Eṃōj aṃ roñ kōn wāween an juon kiiñ ḷapḷap in Asiria kōṃṃan bwe jabdewōt aelōñ eo ej ḷōmṇak in kọkkure. Ta kwōj ḷōmṇak kwōmaroñ joor ke? Ro jiṃṃaō raar kọkkure jikin kweilọk Gosen im Haran im Rezep im raar ṃan ri Peden. Im ejjeḷọk juon anij aer maroñ lọmọọren er. Erri kiiñ ro an jikin kweilọk Hamat im Arpad im Sepharvaim im Iva? Ear bōk leta eo jān ri im ear jar im ba, O Irooj ekajoor bōtata, Anij in Israel, eo ej jijet ilikin jerop ko, im kwōj Irooj ioon aelōñ otemjej ioon laḷ. Kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ. Kiiō, O Irooj, kwōn roñjake kōm im lale men kein rej waḷọk ñan kōm. Kwōn roñjake aolep naan in kajjirere kein an Sennacherib ṇae eok, kwe eo kwōj Anij emour. Irooj, kwōn jeḷā bwe kiiñ ḷapḷap ro an Asiria raar kọkkure elōñ aelōñ im kōṃṃan bwe en ejjeḷọk kobbaer, im raar tili anij ko an ri kōjdat ro aer, anij ko raar jab anij ñan jidik, ak annañ ko armej raar āiki kōn peier jān aḷaḷ im dekā. Kiiō, O Irooj am Anij, kwōn lọmọọren kōm jān Asiria rein, bwe aelōñ otemjej ioon laḷ ren jeḷā bwe kwe wōt. Innām Aiseia ear jilkinḷọk naan ñan ippān Kiiñ Hezekia im ba bwe Irooj ear eọroñ jar eo an. Irooj ear ba, Sennacherib, jikin kweilọk Jerusalem ej ettōñ im kōṃṃan kōjak kake eok. Kwōj ḷōmṇak wōn eo kwōj kajooke im kajjirere kake? Ña Anij eo ekwōjarjar an Israel eo kwōj jab kautieje. Kwaar jilkintok ro karijeraṃ bwe ren jejjej anjọ jān chariot ko waaṃ otemjej ioon toḷ ko routiej tata ilo Lebanon. Kwaar jejjej im ba bwe kwō juoki wōjke ko, cedar ko routiej tata, im jaib reṃṃan tata ijo, im bwe kwaar eoḷap tata im bukun wōjke ko. Kwaar jejjej im ba bwe kwaar kōb aebōjlaḷ i laḷ in ko im bwe neen ri tariṇae ro aṃ raar jujuri reban Nail ṃae iien erooj. Ta kwaar jab roñ bwe iar peke men kein wōt etto ke? Innām kiiō eṃōj kōṃṃan bwe ren waḷọk. Iar lewōj kajoor bwe kwōn ukōt jikin kweilọk ko repen ñan ejouj dekā. Armej ro raar jokwe ijoko otem raar lōḷñọñ im ḷọk jān aer. Rekar āinwōt wūjooj ko ioon juon meḷaaj, ak wūjooj ko rej eddek ioon bōrwaj ko kūtuon rear pookiḷọk. Bōtaab ijeḷā men otemjej kōn kwe. Men ko kwōj kōṃṃani im ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Ijeḷā aṃ matōrtōre eō. Eṃōj aō roñ kōn aṃ matōrtōr im kōn an utiej būruōṃ. Innām kiiō inaaj kiij bọọtōṃ im lukwōj juon aen ilọñiiṃ, im inaaj kajepḷaak eok ilo ejja iaḷ eo wōt kwaar itok ie tok. Innām Aiseia ear ba ñan Kiiñ Hezekaia, eñin kakōḷḷe eo kōn men ko renaaj waḷọk. Iiō in kwōnaaj ṃōñā wōt wit ko rawiia, ak ilo iiō ko kein kajilu, koṃ naaj maroñ kallib wit ko im wōjke grep ko, im ṃadṃōde im ṃōñā jāni. Ro rej mour wōt Juda renaaj wōjke ko okaer ibuḷōn bwidej im rej kalle. Enaaj wōr armej ilo Jerusalem kab ioon toḷ Zaion. Kōnke Irooj e bōtata ej kōn kiiñ ḷapḷap in Assiria eo. Ejāmin deḷọñe jikin kweilọk in, im ejāmin lippọṇe kōn juon iaan ṃade ko an. Ri tariṇae ro ewōr aer kein kōttōrak, rejāmin kepaaktok jikin kweilọk in, im rejāmin eji eppe ko reutiej ipeḷaakin. Ak enaaj jepḷaak ilo ejja iaḷ eo wōt raar itok ie tok, im ejāmin deḷọñe jikin kweilọk in. Ña Irooj ij ba āindein, inaaj kōjparok jikin kweilọk in im lọmọọren e im ri kōjdat ro an. Ri karijera Devid. Juon enjeḷ an Irooj ear ilọk ñan jikin kōppād eo an ri Assiria ro, im ṃan 185,000 ri tariṇae. Ke ej jimmarok wōt, ānbwinnier raar ajeeded ioon bwidej. Innām Sennakerib, kiiñ ḷapḷap eo an Assiria, ear bōjrak jān an tariṇae, im jepḷaak ñan Nineve. Juon raan, ke ear kabuñ ñan anij eo an, etan Nisrok, ruo iaan ḷōṃaro nejin, etaer Adrammelek im Sareser, im ñan ānen Ararat. Innām Esarhaddon, ḷeo juon nejin, ear pinej jenkwan im kiiñ ḷapḷap. Hallelujah. Jouj im kaṃṃoolol Anij. Ijo kwōj pād ie, wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, kōmij itok jibboñōn rainin. Kōmij itok iṃaan mejaṃ. Āinwōt jet armej ro rej kwōle, rej maro kōn aer kōṇaan itok iṃaan mejaṃ. Kōmij rujtok ilo jibboñ in, im kōmij lo juon raan aiboojoj ilo am lo men in kōṃanṃan. Ilo am pād im mour wōt, kōm jeḷā ke kwōj iọkwe kōm Anij. Im eḷap unin bwe kōmin lewōj utiej im kaṃṃoolol ilo jibboñ in. Ḷak ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, kōm armej, elōñ men ko kōm ar iiooni. Elōñ men ko kōm ar roñ, rejjab kaṃōṇōṇō eok. O Jisōs, kōmij itok im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jeorḷọk am bōd. Ilo jibboñ in Anij, ña ij jar bwe kwōn jouj im karreoik būruōm, karreoik kōḷmānḷọkjeṇ kein am, karreoik men otemjej ilo kōm. Kōṃṃan bwe kōmin juon men in joortak erreo iṃaan mejaṃ. O Jisōs, koṃṃool. Jema ilañ, koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Eo me kwōj letok ñan kōm bwe kōmin operate kake iien otemjej, bwe kōmin kajoor, bwe kōmin anjọ ilo tariṇae in. O koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool kōn men otemjej, koṃṃool kōn family kein am. O me kōmij rujtok im lo ajri ro nejim, kōm jeḷā ke kwōj pād wōt im iọkwe kōm. Koṃṃool kōn kōjparok aṃ ilo aṃ kōjparok kōm iien otemjej. Kajjojo minit, raan, awa im second kwōj pād ippām jān iien ñan iien. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool bwe kalliṃur ko aṃ rej aet im rej amen. Rej ñan indeeo, kōmij loe ke kwōj pād wōt ippām. O koṃṃool, ejabwe naan kein am ñan kaṃṃoolol eok. Ejabwe naan kein am ñan kaṃṃoolol eok. Ej tōllọk im bōk utiej. Ej tōllọk im bōk nōbar. O eñin kwōj kwaḷọk ilo naan kein aṃ Irooj, ilo naan kein aṃ kwōj ba bwe eñin unin aṃ kar kōṃanṃan kōm ñan kautiej eok im ñan pokake kien kein aṃ. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn bōtōktōk eo me kwaar kōṃṃan bwe rōñin nuknuk eo en ejjeḷọk. Kwaar kōṃṃan bwe ta ko raar kōṃṃan iien ko remootḷọk ren jab bar waḷọk. Kwaar kōṃṃan bwe mour en pidodo Anij. O koṃṃool kōn ta eo kwaar kōṃṃane rūtto jān iien ko remootḷọk. Kwaar kwaḷọk aṃ jouj im kwaar kwaḷọk aṃ iọkwe. Kwaar jab kōttoḷọk kōm ak kwaar kōṃṃan bwe kōm en men in kōṃanṃan eo aorōk im utiej tata. Kwōj kwaḷọk im katakin kōm bwe kōm aorōk jān men in kōṃanṃan otemjej. Kōm aorōkḷọk jān bao ko, kōm aorōkḷọk jān wōjke im wūt ko rej bōl ilo raan. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta eo kwaar kōṃṃane ilo iien ko remootḷọk. Koṃṃool kōn ke kōmij lo kōmour. Kōmij lo an armej itok im mour. Koṃṃool kōn eklejia in aṃ, Anij. Koṃṃool kōn aṃ letok tōl ioon ri tōl rein im rej tōl kōm. Koṃṃool kōn tōl eo kwōj letok ioon Doctor Marako im letok ñan Pastor Dodson im family kein aer, Anij. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool bwe kōmij itok im lo jikūṃ. Koṃṃool Anij, koṃṃool kōn kwaar bōktok kōm jān ijo im ettoḷọk. Im kōmij ri karijeraṃ ilo rainin im iien otemjej. Koṃṃool kōn jerbal kein am, koṃṃool kōn kapijuknen ko kwōj letok ñan kōm, koṃṃool kōn wa kein waam, koṃṃool kōn ṃōñā, koṃṃool kōn dān, koṃṃool kōn finance kein am, koṃṃool kōn men otemjej. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe kōm, kōmij lewōj utiej im aiboojoj. Kwōj pād ioon tūroon eo aṃ im kwōj lo men otemjej, kwōj lo būruōm. Koṃṃool kōn armej rein ilo aer tiljek im itok ilo iien prayer meeting kein. O Jisōs, koṃṃool. Ña ij jar, ña ij jar im kaṃṃoolol. Kōmij itok im lewōj utiej im aiboojoj. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein adwōj. Jooj kōṇaan bwe Jetōb en itok im operate im kobrak iien kabuñ kein. Amen. Ilo 43 jebta in Aiseia ej ba, kwōn jab lōḷñọñ. Ak joḷọk bōd, ilo Jerbal 2:1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur, rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn Jetōb Kwōjarjar, ilo aō naaj kile minister Lunaj bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. O, ijo kwōj pād ie, jar, jar kōn eṃṃakūt an Jetōb. Koṃṃool Jisōs, koṃṃool Jisōs. Ilo jibboñōn rainin, Jisōs, ña ij jar, kautiej eok, tōllọkūṃ bōk utiej, tōllọkūṃ bōk nōbar. Jibboñōn rainin kōmij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Ilo kajjojo jibboñ kein kōmij itok ilo iien prayer meeting kein, ilo iien service kein am ilo kajjojo Sunday. Ña ij jar im ij lewōj kajjojo iien service kein an ministry, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn iien kein an eṃṃaan. Ña ij jar kōn iien kein an kōrā. Ña ij jar kōn iien kein an youth, iien kein an young adult, Irooj Jisōs. O iien kein an ajri, Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj eṃṃakūt ilo iien kein. Kōṃṃan bwe Irooj, ilowaan armej deḷọñtok ilowaan ṃōn jar in, Irooj Jisōs, enaaj wōr juon eñjake, enaaj wōr juon kajoor ilo er. Kōṃṃan bwe en wōr juon eñjake ilo aer itok im jijet ilo jea kein, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin obrak. Ilo am obrak, Irooj Jisōs, kōminaaj obrak kōn men ko reṃṃan. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn men ko rej positive, Irooj Jisōs. O ij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kwōnaaj teiñ kōm, kwōnaaj kobrak kōm. O ña ij jar im ij lewōj iien kein. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo iien service kein ilo kajjojo Wōnje. Kōṃṃan bwe kōmin itok ilo am empty. Kōṃṃan bwe ilo am itok ilo iien kein en wōr juon kōṇaan, en wōr juon kwōle ilo kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin obrak ilo iien kein. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jooj naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd, ewōr juon ṃadṃōd eḷap. Im jooj aikuj jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Ilo Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Jooj naaj jar kōn north, south, east and west, ilo aō naaj kūri rūkaki Junior bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Ijo kwōpād ie, jar. Jar kōn north, south, east and west. O Jisōs, koṃṃool, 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 koṃṃool Jisōs. Irooj, kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij itok, Irooj Anij, juon wōt bōro im jar kōn community in, Irooj Anij, jukjuk in pād in. O lewōj corner kein emān, Irooj Anij. Kōmij jar kōn north, Irooj Anij. Ilo ad jitōñḷọk north kōmij kotake, Irooj Anij, armej rein ilo north. Ña jar kōn family kāāl. Ij jar kōn jiroñ kab likao. Irooj, kwōnaaj jino aṃ kōṃakūt būrueir im bōktok er im ukōt er. Āinwōt aṃ kar jāniji kōm. Ña jar bwe Irooj Anij, ta kein rej ṃad ilo laḷ in, Irooj Anij, ij jar kōn dān in kadek kein rej ṃad kaki. Ij jar bwe kwōn kōmeọuki. Kobinei kōn kein rej kōjerbali. Tract kein Irooj Anij. Ij jar kōn men kein Irooj ilo etaṃ Jisōs. Bwe kwōn kōṃṃan bwe Irooj Anij en māu men kein ilo aer bōki. Kōmij jitōñḷọk peim ñan south. Jouj jen jitōñḷọk south. Im jar kōn armej rein ilo south. Kōmij jar Irooj Anij im kajjitōk kōn family kāāl. Irooj Anij jiroñ kab likao. Ña jar kōn armej rein bwe Irooj Anij kwōnaaj jino aṃ bōktok er im jānij er Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Anij, kōmij tōmak kōn armej rein ilo south Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij kōn east. Ilo am jitōñḷọk peim ñan east Irooj Anij. Ña jar kōn family kein ilo east. Irooj Anij, jiroñ kab likao Irooj. Irooj Anij ilo aer jab meḷeḷe kōn jerbal in kwōnaaj jino aṃ kōṃakūt er im bōktok er im jānij er. Jānij er Irooj Anij. Kwōj kinōōr armej. Irooj Anij kwōnaaj bōktok er. Armej rein ilo west. Kōmij jar kōn armej rein ilo west. Bwe kwōnaaj bōktok er Irooj Anij. Koṃṃool kōn Baibōḷ Irooj Anij. Kōmij kajjitōk bwe kwōn bōktok Baibōḷ kein Irooj Anij. Irooj Anij, backsliders rein. Ña jar bwe kwōnaaj jino aṃ kōrọọltok er. Ña jar kōn doulul kein an ri Ṃajeḷ. Ilo community in Irooj Anij ij lewōj. Irooj Anij aolepen rein rej tōl. Ilo community in ij jar kōn mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ, Irooj letok ñan er. Wāween eo aṃ kōmij jar. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Ilo Maui, jej tōmak kōn 3.5 million. Barāinwōt ilo Dallas, ilo Springdale, Arkansas, 30,000 ilo kajjojo allōñ. Im ilo Enid, aolep ren bar 50,000. Amen. FIC, o, 20,000, joḷọk bōd 20,000. Ilo FIC, ej 30,000 ilo kajjojo allōñ. Inaaj kile kōrā in rikaki in jined, Pastor Betty, bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie, jar. Come on, jar. Kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, jar im lewōj finance in an kajjojo baaṃle Irooj Jisōs ij jar. Bwe kwōnaaj jipañ kōm, kwōj ettoto kōm, kwōj ba bwe kōm ri jeraaṃṃan. Irooj Jisōs aeñin men eo kōmij kajjitōk ippaṃ Irooj Jisōs bwe kwōn jouj. Im letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ, letok ñan kōm mālōtlōt. Kōṃṃan bwe kōmin jet armej ro kōmij tiljek ilo elōñ wāween ko kwōj letok ñan kōm Irooj Jisōs. Tiljek kōn men ko redik Irooj Jisōs bwe kōmin maroñ in bōk men ko reḷapḷọk. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ, letok ñan kōm mālōtlōt bar juon alen Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin aolep ro me rej pād ilo jikin jerbal ko ren raise Irooj Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs. Kwōnaaj letok idea ñan kōm Irooj Anij ñan am maroñ in jeḷā kōṃṃani ta ko kōmij kōṃṃani. Letok idea ñan businessman im businesswoman. Jipañ kajjojo ro me rej kōṇaan bwe ren business Irooj Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool. O Jisōs, kwōj ba bwe kōm ri jeraaṃṃan Irooj Jisōs. Naan ko aṃ reṃool, kōṃṃan bwe kōmin jet armej ro kōmij tōmak Irooj Jisōs. O, letok ñan kōm bar juon alen jeḷāḷọkjeṇ, ij jar im lewōj aolep extension kein, kōmij jar kōn mother church in ilo Maui. Kōmij jar kōn 3.5 million bwe en deḷọñtok ilo kajjojo allōñ Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn kajjojo business ko ilo Maui, ilo Hawaii Irooj Jisōs im ilo peḷaakin laḷ in an King's. Bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe ren prosper. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs en lōñ aer customer, client, ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. O, kōmij jar kōn 30,000 ilo FIC, ilo kajjojo allōñ Irooj Jisōs, lewōj leader rein an FIC. O, eḷaptata rein me treasurer rein aer Irooj Anij, kōṃṃan bwe ren jeḷā ia eo ṃani en deḷọñtok, leḷọk ñan er kōpeḷaak, leḷọk ñan er idea Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Kōṃṃan bwe ren jiṃor jerbal ippān doon Irooj Jisōs. Irooj Anij, kōmij jar kōn 20,000 ilo Enid ilo kajjojo wiik bwe en deḷọñtok, ejjeḷọk men epen ñan eok. Kōmij jar kōn 20,000 ilo kajjojo allōñ ilo Springdale im kajjojo extension kein Irooj Anij kōn nōṃba kein rej tōmak kaki. Barāinwōt 30,000 ilo Irving, Texas Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs kajjojo ri tōl ak member ro ilo King's ren jet armej in pokake eok Irooj Jisōs. Ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij jar kōn aolepen bill kein an kajjojo extension bwe ren maroñ in clear ilo kajjojo allōñ im barāinwōt bwe en lōñ bweier, bweier Irooj Jisōs. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok, koṃṃool wōt. Hallelujah. Nōbar eok Irooj, nōbar eok. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn vision kein ad. Aolepen bar 12, 120, and 500, 30. Hallelujah. Ilo Jabōn Kōnnaan 29 im 18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Jouj im kajjitōk pād ilo ad naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn vision kein. Ñe imaroñ kile kōrā in rikaki Loan bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Kōrā in rikaki Emila wōnṃaanḷọk im tōl kōj jar kōn vision. Jouj pād jar ippān doon. Wōnṃaanḷọk im jar ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision kein kwaar letok ioon rikaki rein im ri tōl rein aṃ Anij. Kōmij tōmak Irooj Anij kōn 1,200 Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōnaaj bōktok, bwe kwōnaaj raise up, bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en wōr Anij ilo am likūt peim im tōmak Anij kōn kajjojo ijekein. Kōmij claim in nation, kōmij claim in state, kōmij claim in city. Anij kajjojo country kein Anij kōmij jar bwe Anij kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe en jutak ijekein Anij ilo am tōmak ke Anij kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe en bōk jikin vision in. Anij koṃṃool bwe Anij ededeḷọk aṃ plan e. Anij im eñin men eo kōmij aikuj eṃṃakūt bwe en bōk jikin. Ej aikuj tōmak Anij im kōmij jar im kōṃṃan bwe Anij men in en dedeḷọk. Anij kōmij lewōj 120,000 armej ro renaaj kobatok ilo kajjojo iien service kein. Renaaj itok im erom ri kaḷoor im kōṃṃan ri kaḷoor. Anij kōmij tōmak bwe Anij kwōnaaj bōktok elōñ baaṃle Anij, ko Anij renaaj jutak likin vision in. Anij kōmij tōmak kōn increase. Anij bōktok armej kāāl Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ta in ej bōk jikin ilo aṃ naaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk vision in Anij. Kōmij lewōj aolep men otemjej ñan eok. Ta ko me repen Anij kwe eo kwōnaaj kaṃōjḷọk. Ta ko me rej block e Anij kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jakoḷọk Anij. Anij kōmij lewōj vision in 500 Anij ilo am tōmak kōn kajjojo ijekein im ewōr ri Ṃajeḷ ie Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij aolepen state kein Anij im ewōr ri Ṃajeḷ ie Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe naan tōpar ijo. Anij kōmij tōmak kōn 30,000 ri Ṃajeḷ ro Anij renaaj kobatok Anij kōnke eñin ej plan eo aṃ, eñin ej karōk eo aṃ Anij im kwaar letok ioon rikaki rein ilo aṃ naaj kōṃṃan bwe kōmin tōpar ri Ṃajeḷ rein. Ren itok im eñjake mour Anij. Ren itok im eñjake kajoor Anij im ren itok im lo un eo aer ilo mour kein aer Anij. Kōmij jar bwe Anij vision in en dedeḷọk. Kōṃṃan bwe ñe kōm eo Anij kōmij ṃōjṇọ, kakajoor kōm bwe kōmin kajoor ñan am witness ñan armej rein. Kakajoor kōm bwe kōmin diwōjḷọk ñan am kwaḷọk ñan armej rein. Anij raise up Anij ro Anij renaaj jutak likin vision in im renaaj ba yes Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Ilo etan Jesus, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jouj im wōnṃaanḷọk im jar kōn building project. Ewōr elōñ project ko rej bōk jikier, rake eo ilowaan ṃwiin. Building in ilo jimjuon barāinwōt. Barāinwōt jen kotak extension ko otemjej an King's. Im barāinwōt in ilo Marshall Island. Kwōpojak in ke jar? Amen. Jen kotak er. Ej ba ilo Sam 127: Eḷaññe Irooj ej jab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Hallelujah. Inaaj kile rikaki Arwan bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Jesus koṃṃool. Hallelujah. O Jisōs, jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Im nōbar eok, kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōn juon iien eṃṃan. Koṃṃool kōn building project. Irooj Anij, ña ij kotak aolepen kōttōpar kein otemjej. Im kwōj loi im jej pād ilo wāween kōḷanta. Kōmij aikuj mālōtlōt ilo wāween aṃ kōṃṃani. Kōmij reiwōj ñan eok kōn tōl eo aṃ. Kōmij kajjitōk bwe Irooj Anij ilo aṃ letok wāween kein, kwōn jab letok wōt mālōtlōt. Ak kwōn kake ilo aolep wāween otemjej. Kōṃṃan bwe kajjojo rein im rej jutak ilikin kōttōpar kein, Irooj Anij, enaaj peḷḷọk būrueir ilo wāween aer likūt juon ak ruo wāween ñan kōṃakūt aolepen kōttōpar. Kōmij jar kōn ijin iṃaan, kōmij jar kōn carpet, Irooj Anij, ilo ṃōn jar in. Kōmij jar kōn rikaki in jemām, ilo an reiṃaanḷọk, Irooj Anij. Kōmij jar kōn shower in ilaḷ, kōmij jar kōn aolepen ijin ilaḷ. Kōmij jar ñan aolepen group kein, ministry kein kajjojo, Irooj. Enaaj peḷḷọk būrueir, renaaj lo juon wāween ñan bōk kuṇaer ilo kōttōpar kein. Kōmij jar ñan ṃwiin ilo jiljilimjuon. Kōmij jar kōn kajjojo baaṃle renaaj peḷḷọk ilo wāween aer loe. Irooj Jisōs, kōmij jar im kajjitōk ankilaṃ ilo kōttōpar kein otemjej. Kōmij lewōj aolep otemjej kein im elōñ aer kōttōpar, Irooj Anij, bwe kwōnaaj pād ilo kōttōpar otemjej. Im kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep wāween ko ñan rupe ren jab bōk jikier, Irooj Anij, kōnke kwōḷap jān aolep men otemjej. Kōmij lewōj project eo an rikaki in jemām ilo Ṃajeḷ, Irooj Anij. Im kōṃṃan bwe aolep wāween otemjej ko rikaki in jemām ej loe, kōṃṃan bwe kōmin bōk kuṇaam ilo eṃṃanḷọk. Irooj Anij, iuun men kein otemjej ilo etaṃ. Ña ij jar, koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ewōr jete yokwe rikaki ro aer? Amen. Ilo an naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn rikaki rein jined im jemed. Jar kōn Pastor Josh, Doctor Marocco, Pastor Colleen im rikaki rein nejier, Pastor Josh, Pastor Shannon, Pastor John im Pastor Jamie, Doctor Janelle. Im barāinwōt jar kōn team in an Doctor Marocco. Aolepen staff in, barāinwōt rikaki rein jined im jemed. Ro me eḷap yokwe ilo er, amen. Jouj im jar kake er. Ewōr jet men ko jej lo ilo social media rej bōk jikier. Anij ej yokwe kōj. Jej lale ilo Rom 8 im 33. Ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Ejjeḷọk. Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Im ilo Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. Jouj im wōnṃaanḷọk im jar. Ilo an naaj kile kōrā in rikaki Loen bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Jar kōn rikaki rein jined im jemed. Kwōn jouj erḷọk peiṃ ñan poster in. Jar kōn Doctor Marocco ilo poster in. Jar kōn rikaki rein. O Jisōs koṃṃool. Jar ijo kwōj pād ie. Jibboñōn rainin kōmij lewōj rikaki rein, Irooj Jisōs, rein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake er. Ij lewōj Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Ij jar kōn continue in tōl eo aṃ ioerro, kōjparok eo aṃ ioerro, Irooj Jisōs, ilo eṃṃakūtkūt kein aerro. Ilo aerro travel jān jikin ñan jikin, kwōnaaj pād ippāerro im kwōnaaj kōjparok erro. Ij jar kōn reiṃaanḷọk kein aerro. Ij jar kōn kōttōpar im plan im men otemjej ilo aerro kōṃṃane jerbal in aṃ, Irooj Anij. Ij jar, Irooj Jisōs, bwe kwōn pād ippāerro. Ij jar kōn finance in aerro. Ij jar kōn kōmour eḷaññe ewōr ṃōjṇọ ilo ānbwin im ej bōk jikin ilo awa in. Ij jar kōn kōmour eo aṃ bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioerro. Ij lewōj Pastor Josh im Pastor Shannon ilo aerro tōl eklejia kein an King's, Irooj Jisōs. Ij jar pād ippāerro, leḷọk ñan erro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo wāween aerro tōl eklejia kein an King's. Lewōj Pastor Jamie, Pastor John. Jar bwe kwōn pād ippāerro, tōl erro, rein nejierro, ilo aer rūttoḷọk, kōṃṃan bwe en jet ro, Irooj, renaaj jutak ilikin jineer im jemeer. Lewōj Doctor Janel Irooj Jisōs, jipañe ilo an pād im kōṃṃane jerbal in, leḷọk kajoor ioon, peran, lale Irooj Jisōs, jipañ family in an Marakos family Irooj Jisōs. Ij lewōj er iuṃwin rainin, kōjparok er bwe kwōn pād ippāer. Ij lewōj Pastor Tan Irooj Jisōs, Pastor Pete. Koṃṃool Irooj Jisōs, jet ro Irooj Jisōs im kwōj kōjerbal er. Ij jar kōn tōl eo aṃ Irooj Jisōs. Ij jar kōn kōjparok eo aṃ, kōttoḷọk jorrāān, apooj ṇe ro, kōttoḷọk men in jorrāān Irooj Jisōs. Ij jar kōn kemour eo aṃ, continue in kemour ioon pastor in jemām Irooj Jisōs. Ejjeḷọk men epen ñan eok, kōmij kūr ñan eok bwe kwōn kemour ilo etaṃ. Kwe wōt kwōmaroñ, kwe wōt kwōj lo men in aikuj kein aerro. Ij jar kōn rein nejierro Irooj Jisōs. Ij lewōj Minister Kyle im kōrā in rūkaki Hadlien. Lewōj ajri rein nejierro. Lewōj Minister Jabra jān kōrā in rūkaki Joy. Lewōj leddik in nejierro. Ij jar kōn Brother Patchen Irooj Jisōs, Sister Kalija, lewōj ajri rein nejierro. Ij jar Irooj Jisōs kōn lōḷḷap in jineerro im ḷōḷḷap in jemāerro. Kōjparok erro Irooj Jisōs. Ij jar kōn family in Irooj, ij jar kōn kōm kajjojo ilo am jutak ilikierro ilo kōttōpar kein aerro, ilo erre ṃaanḷọk kein aerro Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jutak ilikier Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin lo men in aikuj kein aerro. Kōmij lewōj family in aerro Irooj Jisōs. Lewōj pastor rein kajjojo ilo kajjojo extension. Lewōj site minister Irooj Jisōs. Aolep rūkaki rein Irooj ilo am jerbal ippāerro. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij jar kōn tōl eo aṃ iuṃwin rainin Irooj bwe kwōnaaj leḷọk ioerro. Ilo etaṃ Jisōs kōmij kūr. Men in koṃṃool, amen. Nōbar eok Irooj, nōbar eok Irooj, nōbar eok Irooj. Rein rej involve ilo ministry ilo an naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ministry, wōnṃaantak bwe jej jen jar kōn ministry. Jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj, operate an Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj ilo ministry kein. Amen. Ekwe jej jen wōnṃaanḷọk im jar kōn ministry, Deacon Patrick, wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo ministry. Jar kōn ministry, ministry eo aṃ, ministry kein kajjojo. Jisōs koṃṃool. Amen. Jen jar. O Jisōs, kōmij jar kōn aolep ministry kein kwaar karōk im kōṃṃan bwe kōmin ettōr ilo ministry kein im jab ṃōk Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ministry kein kwaar jitōñ elōñ āt bwe ren reṃōṇōṇō in bōk kuṇaer ilo jerbal in aṃ Anij. O Jisōs, ij ajewōj aolep ministry, ij ajewōj security parking lot, ij ajewōj keeper of the house Anij, ij ajewōj ministry in an ajri Anij, kōrā in rūkaki eḷap jinem ilo an lead ajri rein Anij, kwōnaaj pād ippān im letok kajoor eo aṃ bwe en pād ippān Anij im aolepen staff in aer. O in ej lale kōrā Anij, ministry in an kōrā, kwōnaaj pād ippān president in im pād ippān aolep staff in aer, kōrā in rūkaki in ilo an bar tōl kōrā rein Anij. O kajoor eo aṃ enaaj itok ioer, ioon kōrā rein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake er. O ij jar im ajewōj ministry in an eṃṃaan Anij, rūkaki Temi im president in, President Winton Anij, Deacon Winton, kwōnaaj pād ippāer. Kwōnaaj pād ippān baṃle staff in aer, aolepen officer rein an eṃṃaan Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn eṃṃaan rein. O er jet rein im rekajoor ilo jerbal in, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin ettōr im jab ṃōk Anij. Ij ajewōj ministry in an greeter Anij, rein rej bōk kuṇaer ilo greeter, staff in aer, āt in, ij jar kōn rein rej pād ilo counti aolep ṃani jaba kein am, kwōnaaj letok elōñ mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioer Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin lo elōñ men ko kwaar letok ñan kōm Anij. Ij jar im ajewōj aolep ministry, ij ajewōj aolep ministry kein ilo etaṃ Jisōs aṃ kar kōjeraaṃṃan kōm, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin ettōr im jab ṃōk. Jetōb Kwōjarjar refuel kōm ilo amwōj ṃōjṇọḷọk, kwōnaaj kakajoor kōm. O āindein ij jar im ajewōj aolep kajjojo ministry ilo jerbal in aṃ Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin continue im ettōr. O āindein ij jar im ajewōj aolep kajjojo ministry bar juon alen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ṃokta jān aō leḷọk ñan pastor in jined bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn aikuj in. Jen nōbar Anij. Nōbar Anij bwe aolep shackles otemjej ren wōtlọk. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jaorōk jān men in kōṃanṃan otemjej. Kwe eo kwaorōk, kwaorōk jān bao, kwaorōk jān menin eddek. O Jisōs, koṃṃool. Ḷōmṇak in wūd ko rej bōl ilo raan. Ḷōmṇak in bao ko ej kake im ej jatoto. Ḷōmṇak in kōn an Yahweh, Yahweh eo aṃ. Ejjeḷọk āinwōt Anij, ejjeḷọk āinwōt e. Ḷōmṇak in wūd ko rej bōl ilo raan. Ḷōmṇak in bao ko ej kake im ej jatoto. Ḷōmṇak in an Yahweh, Yahweh eo aṃ. Ejjeḷọk āinwōt Anij, ejjeḷọk āinwōt e. Anij in aṃ ro ṃool, Anij in Yahweh, Anij in Joseph. Anij in letok, ej Anij in uwaak. Eñin wūn eo ñan eō ilo men eo otemjej. Ejjeḷọk āinwōt Anij, ejjeḷọk āinwōt e. Hallelujah. Ij leḷọk ñan pastor bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñin rainin. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab. Koṃṃool kōn jouj im yokwe eo aṃ. Koṃṃool kōn armej rein raar kobatok ilo jibboñin rainin bwe ren itok in pukot ankilaaṃ, Irooj Jisōs, ilo aer itok, ilo am itok iṃaan mejaṃ im kōttāik kōm ñan eok. Jar kōn aikuj kein aer, kōmij barāinwōt kotak aikuj kein an rein rej pād ilo online, kwōj lo būrueir. Meñe rej jab pād ijin, rej pād ijoko rej pād ie, ak kwōj ba bwe kwōj Anij in ijoko jabdewōt. Im kōmij kotak er im lewōj aikuj im eddo kein aer barāinwōt ilo am kobaiki ippāmwōj kajjojo ilowaan ṃwiin, bwe kwōn jouj im kake. Kake aikuj kein am. Kwōj ba bwe etto tok kwaar jeḷā aikuj ko an būruōm. Im ilo jibboñin rainin kōmij itok im kōmij kōnono ñan eok im kajjitōk bwe kwōn jouj im jipañ jān aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap, Irooj Jisōs. Aolep aikuj kein me rettino ilo būruōm, me kwe wōt kwōjeḷā kaki, kōmij jar im kōmij lewōj ñan eok bwe kwōn jouj im kake. Ro me rej pād ilo aer nañinmej, kwōnaaj uñūr er im kwōnaaj kemour er, Irooj Jisōs. Ro me rej pād ilo aer būroṃōj, kwōnaaj kaenōṃṃan būrueir. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Aolep jerbal ko am ilo rainin, kōṃṃan bwe ren dedeḷọk. Aolep men ko me kōm ar schedule bwe kōmin kadedeḷọk ilo rainin, kwōnaaj jipañ kōm. Ro me renaaj ilọk ñan jikin jerbal, kwōnaaj pād ippāer im barāinwōt ro rej pād ilo jikin jerbal, kwōn kōjparok er. Lewōj ajri rein nejim im jibwim ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ. Kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ ilo jikin jikuuḷ. Aolep plan ko an tepiḷ ñan kọkkure jikin jikuuḷ kein, kōmij jar bwe kwōn cancel e ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Bar juon alen kōmij kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl kōm. Ijoko otemjej kōm naaj ilọk ie ḷọk, kwōnaaj kapeḷḷọk kōjām ñan kōm. Aolep kōjām ko me rej kilōk, kwōnaaj kapeḷḷọk ñan kōm jeraaṃṃan eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok. Ak tōrerein kein am bwe ren ererakḷọk. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba, Amen and amen. Ekwe, koṃṃool tata, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan eok barāinwōt kwe ilo online, kwe